Shitakba mulumi lir ta kenyongi mapang, akeni nung alidang Tsüngrem o tenzüka aru. Tangi alima nungi pilar sakta, yakechi tejashi tsü, iba jangruba milakni, mati sangteter. Mapang tajung ajak süa yuker, joko teni tatem akai. Iba mulumi nung alitsüsa, ni kechiba amang beta ama. Alima ni nana pele iba kutetlasang. Kibemer ati alu tena shidakba mulumi lir ta sa ongtsüla. Ni nung alidang puli sungtemi lisa, tajungba tatushi nung ni mesü betema ali. Mapang tajung ajak ni inyak arur, saka ni keta nela, tekümtem jenjang mebushi süzüa ali. Mapang tajung ajak süa yuker, joko teni tatem akai. Iba mulumi nung alitsüsa, ni kechiba amang beta ama. Alima ni nana pele iba kutetlasang. Kibemer ati alu tena shidakba mulumi lir ta sa ongtsüla. Tajung akümdang ni temerem arema, saka item jagi ni tujaden pelatsü angu. Saka parnok tangbo tangbo pela tepali. Mapang tajung ajak süa yuker, joko teni tatem akai. Iba mulumi nung alitsüsa, ni kechiba amang beta ama. Alima ni nana pele iba kutetlasang. Kibemer ati alu tena shidakba mulumi lir ta sa ongtsüla. Tang ken atenba molumi nungdo ajemdaker, ni mapang tatsüla kiner. Aser iba topic molumi ta asüba ya asenoki memetetba masü, meteta lir. Aser molumiji lir ta asübaji asenoki meteta lir. Kodakjia lir ta asübaji asenoki meteta lir. Yangi Laishiba agi kechi ashir, asenoki shisadanga, asenoki iba temoatsü ya agir odi. Luka tapu 16, Tsüngremi otsü ka shiba yangi angutsü. Tang takar nisung ka liasü, aser pai sü tanü aser sentsüprang süshi sobur, kena mati la shishia benjong yanglua liasü. Aser kümoa agi zükbangba meshimetsür ka, tenüng agi Lazar, par kima kishi anasa ondaka liasü. Aser takar lampang nungi tsükba chiyongtsü tanü tarir achitsü yongya. Aser azütemi arua iba Lazar kümo menak. Aser ya atok, meshimetsürji asü, aser tenyartemi pa Abraham tekui bener ao. Takarjia asü, aser pa arem. Aser pa asü yim nung kanga kangshia lidang pai pei tenük rangkata yok, yok nung pai talang nungji Abraham angu aser pa tuku nung Lazar ajunga liasü. Aser pai ayimtena ashi, Oba Abraham, kü dang aochiang. Aser Lazari pa temeyong panglak tzü nung asenoker kü temeli nung chinoka mokongdaktsütsü yokang. Kechiaser iba milak agi ni kanga kangshia lir. Saka Abraham-i ya ashi, Techir, na taküm alidang, nai ne tajungba angu ta bilemtetang, aser Lazar yamaji tamajungba tia nung liasü. Saka tang yangi pa tesünep nung lir, aser na tekangshi nung lir. Aser ano yak nungi nenok dangi shirnoki onetir makoktsü, aser ano idak nung jagi onok dangi shinga arutsü makoktsü asoshi asenok tsüngda nung teti tatem makaba tazüngla tulu ka lir. Aser pai ya ashi, Ajangla Oba, kü kidangi pa yokang ma ta ne dangi mepishir. Kechiaser kü adianu pungu lir. Pai parnok dang kuli agütsütsü yokang. Lazar ji yokang ta asüba. Aji mesüra parnoka iba tekangshidaki arutsüla. Saka Abraham-i ya ashi, Parnok Mosa aser ainkartem lai tesayuba kar, parnoki parnok o angadakjang. Aser pai ya ashi, Masü, Oba Abraham, saka tasürtem nungi nisung ka parnok dangi ora, parnoki temulung meyiptsü. Aser tatemsa, aser pai pa dang ashi, Parnoki Mosa aser ainkartem lai tesayubatem mangara, tasürtem nungi nisung ka shia aruaka parnoki mamangtsü. Kanga dang tebu nungratsü otsü amai. Ochi ataloktsüba aser Yisui nisung shia dangi warning ka agütsüba laishiba ka angutsü. Iba laishiba ya kodang bendangdir molungmiji lir. Shiba aotsü, shirnok aotsü, shiba sa aotsü, kechi sa inyaktsü, asenoki zünga aludang to asenoki metetogo. Aser laishiba ya asenoki kodang kanga junga bendangdir, yangi molungmi indang angutsü, aser iba molungmi indangji Yisui pa iba alimai aruba nükjidong kechi liasü, aser nisung meimchir alima, pa santem, pa chirtem ta danga iba molungmi modaktsütsü alima pa aluba. Yisu alima nung tatsüka, pa mapatem inyaka odang o jembia lidang otsütem jembia aliba aika angutsü. Aser idakji pai kotak indanga jembia litsü, molungmi indanga jembia litsü. Saka pai kotak indang nungi timba jembibaji molungmi indang laishiba nung jembiba angutsü. Aser pai iba o ya Luk tapu yangi kodang terajoka ngur bendangdir iba molungmi indang jembiba nung angutsü. Aser asenok nisung shinga iba molungmi kangla nung modaktsüner, la seta tenüngsanga tesangwa yimti nung, o yimti nung, mangyimba maliba nung, tejashi maliba nung, külemi dang lidaktsünüba agi, pai Tsüngrem otem aika yangi jembiba angutsü. Tanurtemi ken tajung tenüko aser idakji, aya, mapang tajung ajak sia yoker joko teti tatem makai. Iba molungmi nung alitsüsa ni kechiba amangtet, kanga sasa tenba ken ka yangi angutsü. Ni mezüng mekümba agi, mapa dang majung inyakba agi, ni iba kangla nung alitsüsa, ni kechiba mang ta asüba sasa tenba ken. Aser iba sasaba ya, aser tepela ta asüdi, asenok ajak iba ya ajang shisa. Laishiba nung kodanga benangdir nisung asem angutsü, aser pai nisung asemji Abraham. Küm meyirianashi, Yisu maru dang liasü Abraham, aser yamaji Abraham lir külen, küm meyirianashi lir külen Yisu alima aruba indang, aser otsüji Abraham dena yangi angutsü, aser nisung kaji kanga takar, aser kaji kanga dang sensaker. Lazar. Takarsang indang tenüng mali saka Lazar indang tenüngjibo alitsü. Hebrew oshi nung kodang Lazar südi Al-Hazar ta angutsü. Al tetezü Tsüngrem, Hazar tetezüji helper. Aser My God is my helper ta asüba ama, kü Tsüngremji teyari tajungtiba, Lazar ta asübaji tetezüji, kü Tsüngremji teyari tajungtiba ta angutsü. Johan tapu nung Lazar sür anogo asem lir shia aruba indang angutsü, saka iba Lazar indang pa to masü, saka iba Lazar yangi shia aliba ya tera balaka litsü. Anungji asenok nisung shia question ka asübaji, otsü nung ya takarsang liasü, kau moja goro, pela süta party dang aliba nisung. Saka yangi takarsangji kechi koba ser, iba molungmi nung aotsüsa aküm ta asübaji question ka lir. Pa inyakba aika mali aser iba otsü nung ya. Pai indang otsü tilaka litsü, Lazar otsü tilaka litsü, ano ajung bena dang asü ka molungmi nung ka kotak nung aliba indang angutsü. Aser yangi takarsangji kanga dang takar liasü. Aser question ka nungji, ai, takar akümba ya, shitakba molungmi aotsüla na ta asüba question ka lir ya, apsatsü ka, takar makümtsüla ta asüba question ka arur. Saka ibaji masü, yangi laishiba nung kodang arba nangdir takarsang ka liasü, aser paji kanga dang takar. Takar akümtsüji tasak ako, NPSC nung adoktsüji tasak ako, na, Assamor tajung. Imi mena lir. Memejangi azünger ko. Bushir, kaket, tangar mazüngba to atong azüngtsüla kümer, tangar mejangdang memejangi azüngtsüba. Tangar asayadang pelatepdang pabo table nung mener kaket zünger külenang. Memejangi, bushir külenang, coaching wor külenang, sen indoker külenang, room sen indoker külenang. Angur ko. Na best of the best. Tasak, aji sür külenang. Takar aküm nung molungmi aotsü na asenoki bilemer masü. Businessman, shishilembartem. Meranga, koda meranga parnoki inyaker. Tangar achidang parnok machitsüla. Tangar maodang parnok aotsüla. Tangar enjoy asüdang pabo dokan nunga mentsüla. Tasak ako, tasak. Aser yamaji, takar ka kümbaji, utangbo masü. Saka meranga inyakba agi, meranga bushiba agi, memejangba agi, iba ama takar ka akümer. Molungmi nung takarsang alibaji, iba takar akümba agi asü. Masü. Masü. Amangba pa tajungtem, laishiba ya kanga dang, junga kanga dang. Na kodang ka kümdir, na kodang sen kadir, rongsen kadir. Ne chirtem, kibongtem yaritsüla, metemertem yaritsüla, Tsüngrem den kechi agütsütsü lir ibaji agütsür bang, Tsüngrem pelar. Aser item takar, tashi meteter aliba ajanga, alima tesünung. Takong terjugu nung dokoda abenangdir, yangi takarsangji sü, tanük. Purple sü abenba, royal, tetezü, purple ji, kanga dang takar aji. Tanabuba nung sentsüprang süshi sübur, who dress in purple and fine linen and live in a luxury every day. Aya, benjongji kene masü ako. Aonung shia benjong, benjong, benjong. Tetezüji kanga takar aji. Takartem süshi tajunga bener. Süshi abenba yagi, süshi tajunga asemba yagi koda aotsü masü na jibir. Iba nisungba ya fashion, aji süshiji linen dang, purple dang, sentsüprang aketba tetezü, süshi nungji hon, gold, aser diamond meinoker chuba ama, sübuteter seneba indang ashirba yagi, sentsüprang aliba süshi dang semer. Kechi metet kidanga alemer sünga süshi dang alitsü. Ki kang masü room shia nungji süshi alitsü ama iba takarsang ya. Süshi takartemi, tulurtemi, tuli, tula, branded tem, Levi's tem, aser tajungtem, Louis Philippe tem, asenoki asemer, aser yamaji aliteter, merjang ter, merjang rokor nater, laka idang, asenoki asemba, chiroki asemer, takartemi asemer. Aser iba takarsang ya, yaba ama liasü. Asenoki pa asemba, purple asemba agi, bun asemba agi, molungmi aoa sü? No. Masü o. Pa takar asüba agi molungmi aoba masü. Pa süshi tajung asemba agi molungmi aoba masü. Pa hon süshi asemba agi, mesüra pa jean asemba agi, pa kurta asemba agi, pa pajama asemba agi, kotaki mao ta asübaji masü o. Iba dress, süshi aser kotak, mesüra bang molungmi ta asübaji, kanyagi yangi iba Laishiba nung maru. Laishiba nungji kodang abenangdi, kani mati pela süshia benjong yanglua liasü. Aya, takara kodaji. Asenok, kunang ka amuba benjong amunga. Pass asüba tenüng nung benjong ka kazüdi ta nung sen aika amuba rilo. Aktep setsüla, aji yanglutsüla, nisung tepjatentsüla, itemji inyaktsüla, aji sür külen. Iba benjongjibo, asenoki benjong yanglu nunga, ano tepela nung tangartemi ano sen bena rutsü aji, kecha loss masü aji. Wedding ka li nung, party ka li nung, aji ishika tepsetsü, aser chijungtsü, saka ano sen, ano pela sena bena rurji, kecha masü aji. Saka iba takarsang yabo, pa sasa, pai benjong yanglur ta sür aji. That is aji, metemertemji aika dang lir. Metemertemji aika lir pa. Aonung shia party ji ya rurang to na jiji. Pai benjong yanglur asü nungji. Aser iba benjong yanglubaji pa ki singi masü. Kilir de mai ka litsako. Pai parnoki yanglutsütsü aji. Parnoki aotsütsü aji. Senji pai tsüktsü aji. Aser yamaji benjong daba. Aonung shia benjongji yanglua pelasüta aliba indang yangi angutsü. Aser iba benjong pai, benjong tepa yagi, pa molungmi aoa sü, no, ajak masü ko. Amangba buda jem. Ajak masü. Party yagi molungmi aor ta aser bang, takar ka molungmi aor ta aser bang, shinga takar maküm nüsa, shinga tulur maküm nüsa, shinga sen mabushitsü. Yagi Laishiba nung kodang abenangdir, patem maongka angutsü aser iba maongji pa kechi koba amshi ta asübaji question ka yangi angutsü. Pa inyakba yagi masü saka yagi Laishiba nung pai inyak nung, pai minyakba yagi molungmi aoba indang yangi angutsü. Nenem kanem langka ka agütsü lir, tajung ka agütsü lir, menden ka agütsü lir, langka tajung ka agütsü lir, minyakba yagi molungmi aoba indang yangi angutsü. Ano koshia nisungtem party dang arur, ano koshia parnok shia chima agütsür, ano koshia parnok jangratema amunger. Yangi pai langka ka minyak, pai ka minyak ka lisü saka yangi kodang abenangdir, par kima nisung ka liasü ta asür na. Sensaker ka liasü, aser iba sensasangji kima dang, pa ni tang kar asünungji business tulu ka lisü ano tang aotsü, ibaji, parketji sütsü, arutsü, parketji sütsü, oda dang yutsütsü. Aser yamaji pa nem rongsen moatsü, yes, pa party aser pa süshi nung indok. Amangba koda chudong yangi listen ka angubaji. Iba takarsang dam ajak agütsü, ajak takar nung liasü. Saka, aya, Tsüngremi moatsürji, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ta asüba yangi zülua mangutsü. Tsüngremi asenok business moatsürji, arung tanepbo külemi dang nem ochimer Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ta asübaji zülua yangi mangutsü. Saka yangi arishi tepiyong pa dang pelasüta, parnok metemertem pelasüta liba indang yangi angutsü. Aser yamaji ajung bena dang, yangi Laishiba nung kodang abenangdir Lazar kimaji, par kimaji dang liasü, kümu agi senger dang liasü, aser iba kümujia nisungtemi masü, saka azügi arur külen iba kümuji menakba indang angutsü, parnok aonung sangma chia chima agütsütsü, aser iba chia chimaji, kilirtemi kimaji indok sütsü, idangji power indokbaji iba Lazar ta asübaji, wor ibaji yagi taküm aliba indang angutsü. Aser ajungbena dang kü nem kü nem Lazar shia asüba indang asenoki nguogo, aser yamaji Abraham arur, kotak tenyartemi, kotaki anir atuba indang angutsü. Ajungbena dang iba takar sangjia asü, aser tenükji lapok nung, paji molungmi nung aliba indang angutsü. Mapang tatsüka lir, pa to arunger, pa to kangshir, pa to achiper. Iba mapang ka nung, pa Abraham to angua ta asür. Tetetji iba takar sangjia Abraham jibo meteta lir oya. Laishibajibo kechi metet zünga litsü ka nung pai otsütemji meteta litsü. Aser iba idangji Abraham ji achitetba ji. Aser idangji par kima aliba Lazar to achiteta di pai. Aser ayu Lazar to ozü ket to aliba to, ta, pa to idangji ano temulung shiranga pai dang angutsü. Aser temeyong nungi oda tip ta asüba ya nai. Aya, tekangshiji tesümatsü ka lir ta aser tzü bottle ka nung ta tipsü temeli danga, yokang butu ta asüba. Aya, ni kangshir ta asüba indang yangi angutsü. Amangbapur tajungtem, mapang ka arutsü, asenok yangi yamai mena iba ya, asenok teti atema masü. Kenü iba lima nungi asenoka oa toktsü, süa toktsü. 2022 nung nisung asüba kwika liasü. Survey ao nung, minute ka nung nisung trok asüba indang parnoki liasü. Kunda ka nung 7000 ser asüba, küm anogo ka nung 160000 ser asüba indang ni zünga liasü. Asenok yangi kunda ka amentsü. Asenok yangi mener aodangbo nisung 7000 ser nisung alima nungi pila kokara nisa ode. Aser iba lima nung asenok second ka nung nisung trok tenet sütar. Second pungu nung kwika süogo. Amangbapur tajungtem, iba temoatsü ya koda, tangula sashiba temoatsü ya koda. Kenü iba menden toktsür aotsü. Nai kechi mena lir, nai kechi chapia ma lir iba ya toktsütsü nung koda. Putu imsüsü noktakba menden ne nem temoatsü agüja, aja toktsür aotsü. Kenü ni yangi noktaker, kenü yangi nungi ni toktsür oa toktsü. Ka ken, ka ken, ka ken ta asenok ajak sama oa toktsü. Iba, this is not a permanent house. This is not a permanent place. Oa toktsü. Kecha tenük shisa mali nung koda takar sanga oda, aonung shia benjong ado, temoatsü ado, ta sene pa koda benjong, benjong, benjong liasü. Saka ajungbena dang pa oa tok. Sensaker sangjia oa tok. Aser yamaji molungmi nung takang jaya tip ka aser takang tzüji Lazar teka nung ya ludak sang kuto ta asüba yangi laishiba nung ya angutsü. Maja makoktsüraji, onok aser nenok chuku kanga pila tokogo ta asü. Saka ano pai ano ka mepishi Abraham, Abraham, onok kinungertem parnok pungu lir ja. Lazar ji süogo ta parnoki meteta lir. Kechiaser pa ket nungdang lia sangdo. Kinungertem jagi ajungai meteta lir. Parnok Lazar ji süogo ta meteta lir ji paji to yokang ta sangdo. Aja masütsü makoktsü ta asü. Parnok ket nung ainkartem lir, laishiba lir, pastortem lir, evangelisttem lir, kotak tenyartem lir ta asüba ano mipa pa dang ashiba asenoki angutsü. Amangbapur tajungtem, asenok koda asü kamaoa iba lima ya to toktsütsü. Aser kenü yamaji asenoka aimtentsüsa asenok yagi kechi koma bidir. Opportunity. Asenok nem kechi ka agüja lir, opportunity kechi agüja lir. Taküm tangula ya kodang samatsü memetet, kodang aotsü memetet, kojang memetet, kodang samatsü, kodang amoatsü memetet mapang ka nung asenok alir. Aser iba tangula sashiba mapang, nai chirtem dang, aya molungmi ji lir ko ta shitidem bishitete. Ne chir ne jala jabasütem dang, kinungtsüla, kinungbo dang, aya molungmi lir kodi, molungmi lir kodi ta asübaji opportunity jagi makir. Anepdang saker külen arung tenüngsang agütsüdi. Arung asenok tangula sa shisütsü atema, anema yutsüba atema tenüngsang agütsüdi. Arung tanepok to Deobar temoatsü anogo to ya, arung külemi or tenüngsang agütsüdi. Arung Tsüngremi asenok nem ya moatsü kodo, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Tsüngrem nem bendanga agütsüdi ta asüba lir mali. Yangi iba laishiba ika asen ajak kochin asü. Yangi asenok nem opportunity, watang agüja lir, mapa agüja lir, mission agüja lir. Aser yangi Laishiba nung koda, in your lifetime you receive your good things. Na, mapa tajung agütsü lir ja, sempet tajung agütsü lir ja, ne nem tashi agütsü lir ja, ne nem tapi agütsü lir ja, ne nem wadang agütsü lir ja, aser na iba noktakba nungji na kechi koma tenzüker, na kechi koma tenzüktar. Tanü yangi question asü. Kü nung ni tanü question asü. Ne nem mapang tajung agütsübaji, wadang tajung agütsübaji, tenzüktsü wadang tajung agütsübaji na kechi koma tenzüker ta asübaji. Kanga dang shisa ka. Pela sita tenzükang mano. Pela sita tenüngsanga tenzükang mano. Na kechi nung tenzükdir nisung tenük sema lungtsüsa tenzükang mano. Lemba jagi kurungtsüsa tetenzük mano. Amangba bo tajungtem. Kechiaser Laishiba jagi ashir molungmiji lir. Nibo marutettsü jakao oda iba molungmi. Toko metsü asem nung kodang abenangji, na idakji sa aotsü, asenok ajak aotsü. Molungmi ngurba joko nibo marutettsü. Pa tanga yokang kodo, pa tanga yokang kodo, ken tanga wor shidakjang kodo, ken tanga wor tejakji sayuang ta asübaji. Asenoki ayimtentsü ko. Saka Tsüngremi idangji ma. Parnok ken nung Laishiba lir, parnok ken nung ainkartem lir, parnok ken nung missionarytem lir ta, tanü ibaji dang ashitsü ko. Anungji asenoki iba ya temulung jangluyute. Tanü asenok anema lidang, na yimsüsüba menden nung alidang, arogo nung Tsüngrem tenzükba wadang nung alidang, tenzükba moatsü agütsüdang, sokar mapa, mapa tajung na tenzüktsü maongka agütsüdang, aya, pela sita tenzükang mano. Na lidakji tesangwa kümdakjang mano. Na wor külen aya, pa oba ya puketa kanga sasar ya, pa oba ya put bang bang arya tu ya, ka süsüsa na tenzüker bang, Tsüngremi na moatsütsü. Aser yangi tanü iba Laishiba agi asenok nem challenge ka agütsür, aser iba challengeji tanü asenok taküm alidang, arishi tajung alidang, na taküm shisa shitak alidang, kinungtsü den, kinungpo den, kinungertem den, semchirtem den, chirnurtem den, arung molungmi maotsüsa na tenzükang mano ta shitettsüsa, obala ojala ka asütsüsa asenoki merangdi. Tatem nung Laishiba nung kodang abenangdi, 2 Korint 5:13 nung, anungji nisung kar Khrista dak lira, paji, laji, tasen poktetba, tejenbaji süogo, ajiang tasenbaji aruogo. Asenok yashi kechi liasü, memetetba mapang kechi liasü, oda sidaktsüdi. Kechi tamajung liko aji sidaktsütsü. Saka na dak na Tsüngremji shitakba chichiba, aya, molungmi lir nung oda, Tsüngremji lir nung oda, ta sür külen nai Tsüngremji shitak amangba. Na kechi chimbi, na kechi mit adok, na kechi sa jubu sidaktsütsü. Saka kechi tasen lir, habit nung süang, behavior nung süang, na jembiba nung, na inyakba nung, na libaliru nung ajunga nungji, nai tasenji sayutettsüsa. Na tasen kümogo ta asüba ajakji kodang nai ibaji sayutetir, Tsüngremi asenok momoatsü malitsü. Tejenbaji oda toktsütsü, tasen kechi lir idakji nangloker asenoki jajarba. O, ibaji asenok asoshi temoatsü asütsü. Anungji amangba bo tajungtem, tanü yangi amangba bo, oi kara lir, molungmiji lir ko. Molungmi lir. Aser ibai aotsübaji, maotsübaji asenok choice ta. Asenok taküm tajung shitak alidang iba molungmi maotsü asenoki mapa tajung inyakdi, mapa tajung sayudi, mapa tajung nung jajadi, aser kati tajung shitak alidang, iba Tsüngrem o tatsüka ayongzüker, Tsüngrem o angashi.